«Миян геройяс» проект воӧдчис республикаса медся войвыв районъясӧдз. Медводз миян снимайтан котыр кежаліс Воркутаӧ. Изшом перйысьяслӧн культура дворечӧ ӧдва тӧрис став йӧзыс. Том йӧзлы петкӧдлісны Анатолий Хлобыстовлы сиӧм фильм. Воркутаысь юӧртас Наталья Муравьёва. Комиын медся войвыв кар, и шоныда вочаалісны. «Миян геройяс» проект кытшовтіс нин республикалысь унджык юкӧнсӧ. Воркутаын аддзысьлӧм кежлӧ дасьтысисны кывкутӧмӧн. Окота вӧлі, медым тані, передӧвӧйсянь ылын, тӧдмалісны миян геройяс йылысь кыдз позьӧ унджыкӧн. Татысь фронт вылӧ мунісны унаӧн. Залын Юрий Туев. Сылӧн Артём пи вӧлі СВО вылын медводдза лунсянь. Разведка дырйи пӧгибнитіс. Гвардияса капитанлы сетӧма «За заслуги перед Отечеством» орден. Геройлысь батьсӧ паныдалісны сувтлӧмӧн. Всегда в СМС-ках писал, что: «Пап, не волнуйся, я хороший профессионал». Век гижліс: «Пап, эн майшась, ме профессионал, пукалам тылын, узям, сёям». А гуалігас нин ёртыс висьталіс: медводдза лунсяньыс вӧлі ротаын, инженернӧй разведкаын. Некод да нинӧм оз вун, та йылысь висьталӧны асьныс йӧзыс. Неважӧн на школаын, кӧні велӧдчис Артём Туев, восьтісны казьтывлана пӧв. Кутасны видзны сы йылысь память, велӧдны сылӧн пример вылын быдмысь войтырӧс. Кино петкӧдлӧм водзын Воркутаса ӧти школаын восьтісны «Авангард» военнӧй-патриотическӧй шӧрин, кӧні челядьӧс кутасны велӧдны военнӧй делӧ, ичӧтдырсянь радейтны чужан му Коми Республикаса медводдза герой Анатолий Хлобыстов пример вылын. Например, вчера мы ездили на военную базу. Ми ветлім военнӧй базаӧ, сэні сідзжӧ висьталісны боевӧй тышъяс йылысь. Ме окотапырысь видзӧді киносӧ, ачым юнармееч. Колӧ татшӧм фильмъяссӧ петкӧдлыны челядьлы. Анатолий Хлобыстов йылысь фильм висьталӧ зон йылысь, коді медводдзаяс лыдын муніс дорйыны чужан му. Нӧшта петкӧдлӧ, медым век вӧліны орччӧн ай-мам, семья, школа, ёртъяс, кодъяс век отсаласны сьӧкыд здукӧ. Он и здесь, и там жил не для себя. Сійӧ сэні и тані оліс эз аслыс, а ставыслы. Менсьым нинӧм эз корлы. Збой вӧлі, пистолет аддзис, и синъяс сылӧн ӧзйисны. Бура лыйсис, ме сійӧс ошкывлі. Олӧмас герой, и сэні геройӧн вӧлі. Анатолий Хлобыстов служитіс разведкаын. Быд пӧрйӧ задание вылӧ мунігӧн рискуйтіс олӧмнас. Но весиг сэки, кор енэжын шутьлялісны пуляяс, лэбисны снарядъяс, том морт эз повзьы, медводз мӧвпаліс аслас боечьяс йылысь, спаситіс уналысь олӧмсӧ, но ачыс гортас эз и лок. Герой, для нас всех герой. Потому что он пошёл защищать свою родину. Миянлы ставнымлы сійӧ герой, муніс дорйыны чужан му, медым ми тані олім, ветлім школаӧ, сёрнитім. 24 арӧснас унатор удитіс вӧчны. Шензьӧдӧ: шойччан здукъясӧ боеч лыддис челядьлысь письмӧяс. Гортас виччысисны эз куш семья да ёртъяс, но и сылӧн быдтасъяс. Став мирнӧй олӧмсӧ сиис налы. Котыртіс Ухтаын аслас батьыскӧд военнӧй-тактическӧй ворсӧмъяслысь федерация. Велӧдіс челядьӧс лоны повтӧмӧн, вӧдитчыны оружиеӧн да радейтны чужанін. Ну, у него чёткая была позиция: у меня другого выбора не было. Сійӧ шуліс: ме велӧда челядьӧс патриотизмӧ, а ачым кута тані пукавны. Тадзи оз артмы. Юавлі сылысь, мый кутан вӧчны мобилизация бӧрас. Шуис, кута челядькӧд федерация паськӧдны. Меным кажитчӧ тайӧ уджыс. Ӧні федерацияса боечьяслы ёна оз тырмы наставникыс. Казьтывлӧны быд лун да эскӧдӧны, мый некор оз эновтны сылысь делӧ. Коми Республикаса медводдза герой йылысь фильм видзӧдісны нин уна сё морт, некод эз коль веськодьӧн. Я бы хотел бы стать похожим на героя фильма. Там рассказывали, что он... Ме сы кодь геройӧн кӧсъя лоны, висьтавлісны, сійӧ век отсавліс йӧзлы и фронт вылын тшӧтш. В нём описываются обычные люди, которые стали героями для нашей страны. Висьтавсьӧ прӧстӧй йӧз йылысь, кодъяс лоисны геройясӧн, вӧліны медводдзаяс пиын, дорйисны страна. Татшӧм фильмъяс колӧ петкӧдлыны, медым ичӧтсянь гӧгӧрвоисны, коді найӧс дорйӧ. «Миян геройяс» проект висьталӧ зонъяс йылысь, кодъяс сьӧкыд кадӧ мунісны дорйыны Аймунымӧс. Анатолий Хлобыстов да Виталий Лифенко — Коми Республикаса геройяс. Владимир Носов, Иван Поздеев, Александр Власенков, Олег Шипицын — Россияса геройяс. Налӧн вӧлі яръюгыд олан туй. Кино бӧрын видзӧдысьяс век юасьӧны, а сідзкӧ, кӧсйӧны унджыктор тӧдмавны на йылысь. Республикаын ӧні тӧдӧны, мый тайӧ колӧ верстьӧяслы и челядьлы. Воркутаын вӧлі нӧшта ӧти премьера — «Выбор твой» видеоклип. Героизм. То есть именно то, чем славилась... Героизм. Буретш таӧн славитчӧ Россия богатыръяс кадсянь. И дерт, кӧсйим отсавны салдатъяслы, офицеръяслы, кодъяс ӧні СВО зонаын. Медым сьыланкыв ышӧдіс вермыны. Сьыланкыв кыпыда висьталӧ миян страна да республика йылысь, кӧні вӧчӧны ставсӧ вермӧм ради. Наталья Муравьёва, Любовь Лапина, «Юрган» телеканал.